Thanai salnwi saltam swkango kaisa incident norok nukha na. AMC ni hoite o jagao phaiwi Nandanagar o jabardasti chini mui kwthwng, thai kwthwng, je vegetable phalwi tongnairokno jabardasti phaiwi bongni manwi khwnwirokno khitarwi, manwi khwnwirokno tanchigwi, abo hai khe jabardasti khai je daga chopa khai khlaimani, bono jotono chwng nukha, media ni bisingtwi viral wngkha, sara Tripura saimano. Khe bono kwrwngwino chwng je a dinni real tamo wngkha, bono bujinani bagwi chwng tini phai sok phaikha. Hambai chini Honorable MLA saheb, Ompi ni, chini ata Pathanlal Jamatia. Hambai ma rwo taibo chini warriors rok phai sok phaijak o jaga o. Hwnkhe chwng tini belai khe dukhito, khabo khamo hai se. A dino to pura puri media ni bisingtwi ba social media o je borok video tisakha, bo bai bo chwng malaikha. Bo chwngno sanani chaitokha, bo video tisa phano pura puri video tisai manliya, jabardasti bono bo khlaijak kha, onek kisu kutukjak kha, harassment khlaijak kha, even word je undemocratic word, unparliamentary word, abo hai khe basa hamya rok bai pojonto chirikogwi kutukjakmani kok chwng khna kha hai se. Tai obo phaiwi chwng borokni thani kok khnamani pore taibo achorjo tamo wngkha, narikya kaham kaham, mairum kaham kaham, mwkhitwng thaikitwng kaham kaham rokno pojonto se segwi norokni wngliya obo tai hinwi gari rogo khitari dabaimani chwng nukha. Khoroksa borok khai oro prai aat bosor romwi chini takhuk momos rok phalwi tongjajao, fast food phalwi tongjajao. Bini khe sati pojonto se segwi obo nini sati liya tabuk nwng sekjak ani pojonto se jabardasti khe daga chopa khlaijak kha. Tini chwng obono twino condemn khlaiwi chwng tini haino hai malainani bagwi borok bai phaikha, and malai paima pore chwng bujikha je obo hai khe sudu matro Nandanagar o simi ya, kwbangma dal bidal jaga o Agartala o, bises koi re chini Tiprasa Tiprajwk rok kosto khai hakchalni Ompi hai jagani, Twidu hai jagani, Hatai Kotor hai jagani, taibo hachwk rokni phung aisisiri ni simi borok phaiwi mwkhitwng thaikitwng tubui phaiwi borok oro phalmani pore bongni livelihood o kaham kwrwng khe borok tong manya phano je chuktwi bongni family no support khai tongmani. O support khai tongmani jaga o jebabe obo hai khe otyachar khlaijak tongmani, abo kunu dino chwng sojjo khai manya, abo kunu dino chwng tolerate khai manya. And I think chwng norok nukha na, YTF ni president chini Honorable MDC borom gwnang Suraj Debbarma bo phaikha. Abono karwi chini TWF ni team, chini Honorable MLA jwk, borom gwnang jwk Swapna Debbarma, borom gwnang jwk chini MDC, Honorable MDC Gita Debbarma, obo hai kheno borom gwnang jwk chini TWF ni president jwk Manihar Debbarma, borok bo miya phaiwi human rights ni thani borok kaisa borok obono notice, obono twi borok complain rwkha. Tai je borok a dino je phainai AMC ni driver identify wngmani, bono punishment rwna nangnai hinwi borok bo demand khai kha hai se. Tini ang belai khe tongthogo, chini Honorable MLA bobo phaiwi naiphaimani pore bobo saka je bwskangni 27 so jephuru assembly session cholinai, a time o bobo kok tisanani bagwi o jaga kok rwui sai kwlangjak. Tai boni pore chwng jebabe o kokno twi chwng teibo kok tisanani bahai khe chwng borokno permanent solution riman, obono twino chwng uansukha. Kwbangma borok obo uansukmano political color swna bagwi, political mileage swnani bagwi. No, when chini dopha, chini jati, chini borok problem kwlaio, whether you belong to some other political party, it doesn't matter, but you have to come, you have to stand, you have to stand for them hai se. Chwng obono khai tongo chini daityo, lukurok chwngno vote pass khai horwi borokni je mandate rwmani, huge mandate rwmani, o mandate no chwng tabuk borokni proti samung khai, borokni proti khorang tisanani bagwi jora sok phaikha, abono chwng samung khai tongo. And I hope Government of Tripura je obo hai borokni bagwi otyachar wngwi tongmani, abono twi bwskangni salo permanent solution chwng rimanai hinwi uansugo. Obo kunu BJP, IPFT, Tipra Motha, CPM, Congress abo haiya. Jehetu o problem chini Tiprasa rokni kubuni dopha rok bo o jaga phalwi tongphaio. So borokno permanent solution rwna nango hai se. Karon borok obono twi se, obono base khai se bongni jibon japon borok tongwi tongjajao, choli tongjajao. Bongni nok nukhungno choli ri tonjao. Borok o mwkhwtwng phalnani sudu se bongni rights kwrwi kha hwnkhe, sekjak kha hwnkhe, bongni livelihood, jibono borok bahai khe thangnai, bahai khe tongnai. So, oboni bagwino chwng kok tisanani bagwi chwng phaio, tai borok bai malainani bagwi chwng phaio. Media rokno belai khe hambai ma rwo, from day one ni simi norok jebabe norok bo chwngno logirwi tongo. Norok bo every time chwngno logirwi tongma bagwi norokno ang belai belai khe hambai ma rwo. Norok ni bo belai important role tongo hai se democracy o. Media also a very important role to play hai se. O norok je role thwngmani bisingtwi chwng sara Tripura rajyo o je borok rok obo hai khe jwngjal wng tongmani borokno justice rwnani bagwi chwng ma bachanai hai se. Hambai. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC, wishes everyone a very happy Independence Day.